Shvngbe gaq svng pà mvrá dèní tashvlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 31 cì kèní 42 cì hø. Yuda vsvng rìí vrá tiqkvt ang svng wvplv́m lúng tǿòe. Yesuí angmaq svng, Vpè kèní bv̀nlì shvlá mvme ngàí namaq svng dvtvna bǿshà. Bv̀nlì yarì taqkèní kalòng rvtnø ngà svng lúngí wvplv́m èdv́nshàe má a lòe. Yuda vsvng rìí vtánò nø, bv̀nlì shvlá rvtnø nà svng wvplv́m dá nì we nø mø̀í. Nà nø shǿn màdukà èshø̀n nø nà nø vsvng ni èí ke vdè nø gvray í rà dø èshǿnshì weí gvray kaq shvyǿm kà èshø̀n rvt íe a lòe. Yesuí angmaq svng vtánò nø, namaq nø dvmø̀ rì èínønge wvng nø vl bǿngà. Wa nø namaq tvrá lèga taqni màru ma. Shànshér kàru nø døng we nøngmaqí sháìe. Gvray mòngkà vzíshaq rì svng angí dvmø̀ rì vl yà ngà nìnø Vpèí shànshér dø shvgaq nø dvrgaq tø̀m svng dèzv́r daq ngà pè ngàí. Ngà nø gvray angcè pè ǿngàe wvng nø shǿnshø̀ng rvt namaqí nø nà nø gvray kaq shvyǿm kà èshø̀ne wa pvwá èzershàe. Ngà Vpè bv̀nlì mvwà ngò kvtkèní nø ngà svng mèkv́mnøngni. Ngàí ang bv̀nlì wv̀ngò we nií kvtkèní nø ngà svng mèkv́mnøng nìgø vtiqlv́m bv̀nlì yarì svng dvbvng èkv́mnøng le. Weyv́ng kèní Vpè nø ngà vdùng taq vl nø ngà gø Vpè vdùng taq vl we svng namaqí èshá bǿnøng nø ècíng lúngnønge a lòe. Angmaqí vrá ang svng tvplv́m waò we ang nø angmaq yv́ng kèní léshìá mì. Ang nø Yordan tiqkupa Yohaní nv̀mlat tiqløpløp yà ngà yv́ng svng tuqá mì nø weyv́ng v̀lá mì. Wekvt ang yv́ng svng mvme dì ráì nø Yohaní nø jø̀ngjǿng pà shálv́m mvshv́r pvrá gø mvwàò we yapè dang angí shø̀n yà ngà dv́ngte shvngbe nø døngdá rìí wàe. Weyv́ng ø vsvng mvme ang svng kv́m bǿì. Mòngkà tashø̀n we gǿ vrv̀m mvdv́m gvray mòngsvròng laq tuq dá.